Indinde hanina'o. Iwe ministere deteno Dokter Ayyele Teshomna yabebet gubo Kafgudo Bongi katemoch gopiye mashe wushe shuno bet daqqon qayetem. Kafgude doye yabo online prona doyechina'och qihe yeshon beqimona qodechi kutina'och gutte qemina'och immibe be yagit haricho tochitam. Xanon xamon allefena'on barbare shahet biyena'oche quye betot hunetoch indena'o 6 agenoye desh betina allefena'och konjo immi xacho qawihe gettetem. Wama digge betote ogaet no dabbachina'ot, Kaf Televizhine qocoche saate hanena'on echa giddeton hanena'on giddiyona ciroch beddaha itoshna gogedemo Marshet Sef tane, nona tokkutu nabot. Andotta sheqqona kote tane qiyoch no beshemmona. Iwe ministere deteno Dokter Ayyele Teshomna yabebet gubo Kafgudo Bongi katemoch gopiye mashe wushe shuno bet daqqon qayetem. Katemoch gopiye mashoyich mashamit 50,000ye dambe kare metre showon shicona qude kote tacon ukke shuno gawatiyon Kafgude iwe yabo architem. Hanon qannayito Fitsum Teshomne. Tophiya daqqona gopiye masho beshitina tawe daakitinona andi goroch mixibe dane. Mashon bibetoch nechoch hakkiyemoch tato barit konjo immi shunebet. Gopiye shunne shijjemoch mashamitone gettet kitamitena'on hidiyona qudet acina'on ukkona takke shuno gawatetina oche ikko tuno gettet. IFEDRI iwe minister deteno Dokter Ayyele Teshom ebiye af Bongina bi kitamitoch gawatet umiye shunena'on nabo tunona ichebet xa'eno gopiye shunne shijjoch tatet xa'o bi tunatoch biye ogisho dakkemoch ikke nabo tunon qaye goroch biritone. Barbare kitamitena'och gawate bet umiye shunena'o kitamite quye sheron dabbitinona shuno bono qay gata shaddo no hakkit irtena'o wochinona ibiyo hakkemo tunon getona mosho begim kuxina konjo geddemocho shalligichitone. Bongi katamoch kottet shunena'o ubbe worafoch gabinnemocho shalligichona Kafgudoch bekket gopiye shunne shijje xa'ena'on takke shuno gubbiqach macce iwe tommoch gawe shaddo bekkemo tunono Dokter Ayyele Teshom biritone. Qaba bigime Tophiye maccina'och worafe iwe bere wulleno Dono Ibrahim Tamam bo qodona gopiye biye wushona dabbe shuno ministere kore kexona mosho begim kuxona gogona shune beto tuno getona worafoch danem ubbe gudena'och qoppechina'on dachona wushe shuno shune bemon architone. Dono Ibrahim yeshona dubbe daqqona acon gachona shurare bet wofasheno bono gache bet acon shurarikkona shunne shijjachemoch bono qode wullitino kechemocho echetone. Bongina bi gudoch shabatte maggena'ona goppiyo shijje bet kitamitena'on bariyona shune bet tache shunona andi bedda 50,000 kare metre showon shunnoche xallayoch kocet kattuna shune bemon gettitino wotta Kafgude iwe yabe wulleno Dono Aklilu Asafinem. Shabatte nedhona shunne shijjabe xa'enon bariyano wottammona aroch beti xa'eno woni shabatte boxena'ochena 60,000 kare metre showone. 60,000 kare metre xa'o woyim aco shijjabe xa'o getolla 6 hektare xa'eno ne bullin ikka wotta kicimmona. Illa boshin ukke shunona baretoch shoche debi'a showon qere shunone no shuneto. Ukka beddemono ukko chakke qajito no wotta showo badde debi qere alle shuno shunete. Ebin cinnimmona 60,000 karoche 50,000 beddimo qereti andi. Aco wa hammite, qero no hallete. Okini chito cinnitomon hayi qotune. Ebi afina ka bubbusheno wake kachi be xa'o, wonne shunne shijjabe xa'on mashino gedda'a no qachona andi shuqi bi bekket katino betete. Andi nicho hanach niyich shartobin beddaha qera'a no hallabet moyino betete. Woni to begitomon dabbe fabrikoch Mikal daddoch, Ha hotele akababoch, teknike muya akababoch andi qwamina ikke aci xebbite allene. Yabaro getolla macca daggoch hammiti shunno bachanne no mallaxito. Aroch shijje batti gabe dhogakki shijje ina yobi hammemmi gopiyero yabeti shunnen or allitono no gettoakke. Dono Aklil yeshona macco ebiye af geddibe biya get kitamite xallitine quye herechon kupphiyona biye wushe shunon bi deggemocho cego gidditone. Gin macco no degge beddim degeno. Kedoche kechi beta ajino woddenone. Bullichi kedi kedoche hin shawro macce geta kechi beto bete. Hin kedoch qico macce geta ukki geta kechi beto bete. Hammi dich boyich ukke hamanon kotebet gappe kotebetino betete. Andi dich boyich beton dewisho wocechu akkanone. Dich boyich beton mashinona gaddo akkanone. Ebich macco no degresh bi kelli kello afoch beti acina'on akafona kechi woqirachona. Biro no woqiracho akke gijjede gono beddana shunechon dewi ina meni acon bi dachi gata, hin kotebet acino Bonga katamera gobbet kotebet acino munona bono shu'i gata, shunni allene, shunni allene tene geto otta goppi biyo allon. Andini hinin gooppe biyona biyana sho allon. Bonga katemoch xuxi ani irtiyana sho allon. Bulliyoona irite ine beeto, ebich maccoono dego qaawi. Ooge geenon maashinoon aalleemmoonoone, boono kelkello beeton xallayoona, kuudoon aalliyoona, mashera daggocho beetono, mashera maach booton beddahana aalliyoona xallayoona, gooppe biyon noonna tookki degeresh, taariko tuni bone adiroon taraabeeto. Dubbiye daqqon tune gaata qoppecho kindi shuune bemon gettit yaabe wulleno, katini goore daggocho moodero giyemmo tunon biritone. Qaye gooroch minister deeteno Dokter Ayyele Tashoom daakka, Tophiye Macce Iiwe Institushine Hille Daayirektoreno Dokter Geetaachina, Woraafe Iiwe Beere wulleno Doono Ibrahim Tamam dane qayo gedditete. Kaf guude doye yaabo online phiroona doyechina'och qihe yeshon beqqimona qoodech kuxina'och gutte qemina'och immi bebi yaagit haricho tooccitete. Harichon daammit kuxina'o boono daammit haricho shuunoch ooge iiqqoo tuno hakkimone itete. Antene Fiqaad qannayit haanon dabbu wottabon. Online 12nne kime doyechina'och koberon jiinnimona. Yaw aanno be shappe mooyina'on, yaw harichiyon gidditi guude doye yaabe phire wulleno gidditi hinnena'o beetete, ariito mooche no maca daammet mooyina'o beetete, aanno be no shappon iqqerocha getona, aduro wotta mono shuunemo gaata, gabinona nooch ichet haricho beete, arono wotta shuune tomochi bekkiyoch, kompiitere kimo wa ana getone, waaqa herecho no hallaabeet mo beete. Inicha iche beeti haricho 12nne kime na'ochi, doyechina'ochi phiro boono daamemmoch, ya damba tatoora kotit kaattona. Doyechina'o online koberere, boono qiyo tatoona koca desha biwoyemmoch iche beeti harichone iche beeto. Ebi harichon wotta doye kechi wulleena'o, doye kexo beeti ICT dojjechina'ona, dubbiyo beeti are shuune koto yaabi beet qoppechina'o bulla waa inicha haricho daammi beetete, ebin wotta deshkindimmona doyechina'ochi qiho xurittinon quye'i dubbiyochena, doye kexooche tii'i dubbiyoch, dubbiyoche guudoch, guudooche woraafo bedda, woraafooche tii'i, federaale daqqona tate qiho, buushochi qiho tatona shaagire buushena'o boono qiho tateta qiho giicha boono koberemmoch, koberocha tii'i boono qiho koceeta bihammemmoch icheti haricho oogetoni daachecho bituniyemmoch noono aanno iiqqonno uummiyemmoch doye kexo beeti dojjechina'ono, doye kechi wulleena'o yaabi beetina'ono, ubbinolla tatona deewi iiqqoch icheti haricho yaach doyechina'och toommoch shuuneta qiho tatona koca bihammemmoch no daneti digeno gaawetone immi shalligoone qoytoneta immemmo. Ooge gaawetone tunabaani aroch beeti. Ikkikke connection irito woye ikkikke kaalo mabraate irito beshta hinichi no daamet. Haricho oogi inon kubbiye. Doyechina'ocho gaawe dego no immemmocho gaawe hariyon daametone geto. Ebin wotta immiti guude doye yaabon oogicha galleta beena. Ebin wotta no ariyaane gaata, ebin ceechi wote geta ebi harichon no daamaane ga ooge maggono tunehe getone. No daammetona getone. Deshi doye kexo daammeresh, shabaatte qem daggoche nooch shaahiyocha taachicheto, ini magada yaadde 12 beddahana kobero ciiresh, buwe mommocha beeti shalligichon taachicheto ebich, ebin wotta hallocha geton ta doye kexona, ta qannit mooyina'o beetete, ikko ta qannito amshellon WiFi ho kema ana getone, arona online on koberoch ta qannit mooyina'o beetete. Dojjechina'o boono daneti iiqqoomona boono daneti harichon deshkindi'ina, tate qiyo qaawem kuxoch ta goorona, xurittinon quye'i bi shaggemmoch ya no ubbiyola, no beet beetoch waa shagga, no daammeti harichiyoomona, hin qiyo ubbich bi shaggemmoch ya no bulliyo digeno no daammeti kaattone beeto. Im shalligo qoyto immoch gallet. Doye xurittinon xiishiyoch, macco doye kexina'och taacho getona dego gedo qaawimmo tunon Shiishonde dubbiye doye koore kexo malletete. Dubbiyoch Ooma Shongi ikkinne daqqe doye kexoch shuune ariye shaddiyona macce ihaatiyo giite. Haano dubbiye taate daniyemmoshoche daneton Taammirat Hayil dabbimmomon giddeemmone. Pirogiraamon qeche yibbaatona kottiit kilaastere supervayzeereno dojjechino Tizita Haker gettitoommon doye kexina'o topheecho tunona doye xurittinon boono xiishiyemmoch shalliga qannit xoobo tunon gettitone. Qoodech kuxina'o doye xurittine irtoon biishoch koonjo immi shuuno qaawimmo tunono shalligichitone. Ooma Shongi ikkinne daqqe doye kech wulleno dojjechino Zelleqe Zewud bo qoodona, doye kexo doye xurittinon xiishiyocho tuneba maac gamiyon diciyocha meeti irtena'och giibe biyagoon tiijjichi, eb irtoon biishoch maccona tookki giiti qiiccona daachena'o ukko bere bewomon gettitone. Doye kech maac gamiyon kupphiyona doye kechi qiicena'on ceechoch kitaamitoch gaawochi uumi beet bunona uuxonon gamichi bechona gamiyon diciyoch yameeto tunon tiijjichi, ebiyo yechet doye natoch 260,000ye dambe gamiyo danemmone geta gabeyono gettitone. Beshet 2016 doye natoch woraafe daqqe phiron daammit doyechina'o daggoche dabbimmi daqqooch shaaddetina'o 50 kishoye beshaanena'o tunon tiijjit doye kechi wulleno eb kiinon shaddona yechet doye natoch woraafe daqqe phiron 90 kishoye damba gawaatoch yamaa shuune beeto tunono gettitone. Ooma shongi xugge qeejjechinona doye kechi boorde kicech doono Gezzaheny Hayil boqoodona doyo shiijjeroch immi shuuraarikkona doye kechi maccoona shaasha shirte huma awudda balla ache birawo kica ikke doyechina'ochi doye kuxoona wulle kuxoon gofiyoch shuuraaro kottono gettitone. Dubbiye doye koore kechi ubbe doye supervizhinona gore iqqe xiishiye shuune yungire ibaariyech doono Mesfin Addem boqoodona doye xurtine irtoon biishoch macco geddibeet degoyich bogalleton giddichi ando qaawet daacho danemmoch beddaha boono degoon kuphi dabbiyemmocho echetone. Eb goorocho kilaastere doye kexina'o daggoch echawoche Tophiyo giito tunemmona beshit daachon koberit doye kexina'och miixe worqato ichete. Giixoona qaxane yeshe ministeereno Dokter Kaasahun Goofina yaabebet gubo Kafi guudocha barbare uumiye shuunena'on qayoch danehem. Gubo Addi Dubbiyo Booqqi xuggoch danebet booqqi bagoon gochi qeechina'o budoch danona yeshita uumi bet teephe yeeyon qayetem. Haanon qannayto Taajjato Kabbadinem. Ministeerenona yaabet guupho Addi Dubbiyo Booqqi xuggoch gawaate beet Boongi bage yarona ache hektaare budoch uummi kicoch qannit yeshona gochet teephe uumiyo Boongi bage yaro eechi yeeyona shinaate bechena'on qayete. Eb qaye goorocho ministeereno tiijjit shalligo mallete betommon Kafi guudoch gawaate beet uumiye shuunena'o kuphimina'o tunon biri'i guudo ubbe uumiyeena'och mashaamimmi ayyere hiinnecho bitunono malletetonem. Kitaamite ayyere hiinnoona mashaamimmi uumiyeena'on barita gawaate beet shuuno kuphimmo tunon malletet ministeereno baro baroye Boongi bage yaree woddiye shuunona giibet konjo kuphemmochina guudoche keyi agete gabiyoch bigiddemmocho giibet qiicco kuphemmoch echetonem. Teephe yeeyona yeshita bekkebeet daachena'on gaamicho qaammo tunon malletet ministeereno kitaamitoch keceeti gaannon ando gaamichona guudoye beshe'i woraafe maayi buushaaron xiishiyoye daakkona maachi shooch giddiye shuuno kuphemmocho echetonem. Eechi yeeyo kitaamite ikonoomich ooge gaacecho tunon malletet ministeereno ibgattona giibeet qiicco kuphemmocho shalligichitonem. Ubbe gattona daachecho tunoyich taatona tuneba kocona giibeet qiicco ando kuphe bidabbemmocho ministeereno echetonem. Ministeereno waane tiiti daakke uumiye echena'on daamona shuunoch heechiyona gochi qeechoch beemon shaddoch tuneba guude ikonoomin diciyoch giibet qiiccocho boono qoodo boono kechemmo tunon qayon qoodebet ogoge guude yaabechina'o shalligichitete. Shiishe miidiyena'o showee tiqqee daqqona gogee gaachitinon digeniyona macce ikkitinon kuphem shuunena'on koonjo immi shuuno qaawihe getonam taate daniye gaaco shalligichite. Haanon qannayto Belacho Belaynem. Harchi hichito boch danet taate daniye communication gaace minister edeeteno Dono Tesfahun Gobezay bo immit shalligona shiishe miidiya adena'o Tophiyech shodde gaacon macce qocona neyonon xeppo tuni shuuno qaawihe itona. Taate daniye mooshe de'eteno Dono Kabbade Desis boqodona shiishe miidiya adena'o showechona kitamte gabona neyonon xeppiyona shuuno qaawimo tunono tijjitona. Shiishe adena'ochi xeppe shalligo kitamton uumiyo diggitrona gallame qeejechena'on shakkiyo tunono biritona. Tophiye meton dane gide chile dayrektereno Dono Gizawo Tesfaye boqodona taate dane gaacona tookki shuunona shiishena'och miidiye gaache hinno uumimmoch shiishena'o tatet qihon bono danemmoch tuniyona elliyona yibbate wuron dabbiyemmonona itona. Afriki yaabechina'och iqqi akadamich shiishe adena'o showech gaacon shiichiyo immishin bona iche beagit harchiyo toocon daneta. Eb harchiyoch Kafi shiishe televizinon daakka ubbe shiishe adena'o dane qodeteta. Xanon xamo nallefeena'och barbare shaahech biyyeena'och hequye beto tunetoyich indeena'o shirti ageno yedesh beet nallefeena'och koonjo miixaacho qaawihe gettetem. No shunaye Mireta Biraan ikke nallefeena'ochi iwe qoppech nona tokka yago geddetan dabboottabon. Katine gooroy hach barbare nabeena'ona nallefeena'och xanon xaache hinno kindibe waatem. Tunabani biyon wushiye iqqo kuphemmoch indeena'o xanon xaacho qaawihe iyone Bongi iwe aadoch nallefeena'ochi iwe qoppechino Sister Senafiqesh Baqqalim. Indeena'o illa nallefeena'ochi boonoshi xano xaachi beet gizoch gaaci beet gaacena'o boono shiit shirte ageno beddahana amona daakkanni maayon baadi xanon baach xaachi be begeta boyo immohon. Ebiyo amoche bigaci beto inde, busho, inde wane bidane beti maayena'o betete, vitaminena'o gete bet moyina'o betete, aron bare tecamare maayo daakano aron bi immabe saatochena bi busho beqi tunet maayon danehe getone. Inna inde bi xaacha beet saatoochena andi kanser ogete beet biiyo beetetone. Aroon kalakkalehe, guttino wotta bushoona indeenoch mashaamu shuuno daakke, inde bi bushooch beet shuuno daakke, busho bi indech beet shuuno daakke. No ibaatit ikkikke indeena'o boono xanon xaachi beet doyon ishchiyeetem. Shirtageno beddatachiyo. Shirtageno gubbi bushooch firafiro moyon ejjona. Mule mo gombiroch de amshero aynetoche ikkikke sino maca anoche no gat kakkilocha woddone bit. Ebinane no gache no shoono chabeto. Kejjino goche awdan tobbe derchiyo. Ebita bechan beto no shoono beto ne sine sirato ne kiu kabo imman no chabeto. Maayo qammachano getano xaachiyon. Aro shirtiageno beddana boono mona, shirtiageno beddana xaachiyon. Ma nato beddach, nato bechach ko tach. Nato bechach shirtiageno beddana, xano xaqqamiyo. Taachi bekkulo shena getone. Ebine shiritto beddan katta xaqqami abe. Indeena'o barbare boono kaacim formula gettebeet ejjeena'o beeto tunabani amoomi barbare ejjo indee xanon kero bi hakkan qoodoyeche iwe qoppechina'o nallafeena'och shirtaagenoch beddaha tatoona xaachiboot imi wochon boono beshibeeto. Illa no showe hinno moona no indeena'och, inna no ciinno moona iiqqe shappo beete. Ebichi qoodooch boonosh iiqqo immimon, boonosh kexo immimon, boonosh danem danem maayeena'oche, bulle maayeena'oche, bullinona bacci bacci boonosh immimmo mon gaawcha aboya daachi hone getone. Indeena'o shirta ganoye gub daakke maayon imoch daakkeheetem. Ebino no ibaatit indeena'o ebi gooroch boono hallibeeton gettiheetem. Aro gubbo, illa mixxinon maca beayneton magi no maayoche, beayneton kikkoche, teephoche, uruuzoche, yangeche, ikkikke bucikkito, ikkikke sinetona, kica mule gaashe aynetoche no kici gaatena, woddone kiilochena. Mexen wexen eche anoche aynetochen kica anoche shirte yageno gubb illa gish gish yaxaqqami hone be. Maayoche illa maayo aynetoche firafiro chenanno manje mo dane maayo manjacho no shoocha getone. Ache i tine toche acho machi tagawe shirte zato maadda mache biton gomikko woye saat i de saat romba macho hone. Echano bita no sho baqa firafire maayoche maaye shabbi acho bi amme mona no manje mo ebi dane maayo komishano manje ka no sho kate no de chache ache talitine to dani ache. Iyo no muche ya no sho biyo re moni ya no sho gaawcha sini sirata no shuunoche no go ya bute ya muche. Ciirocha sister Sinafiqish indeena'och bo beshit wocho beete. Illa indeena'o wonde ta gettetommo busho xano xammimona, bi qelli dicoona, bi ache diconoch oogichi gaacce. Ebiyo dagga illa nooch wodde irteena'o beetete bari bari shuunona iya ano kuxxaabe qoodooch ebin kuxo qajjichina no shuunon programona geddichi no busho no xaachim saato no saato immi'ina busho xame xambe gaawe dicoona dice gaawe bi aymiro dice bi acho dice iibeet shalligoone nooch beet. Ogatinaw naashuchatino dabbachinaw tanachichechano giddataane qihenaw dabbibet shagitinaw shahiyetem. Hanenaw ni abona ciiroch beddaha itshinago geddato. Marshet seftaane chano qanona goch geddamoch ogatinaw tallonem digge gorot naba.